Good morning, everyone. Welcome to Cuengh Media. Today I would like to teach you some conversation about ask for directions. Cam roen. Okay, please follow me. Cam roen, ask for direction. A meh, mwngz ndei, gou siengj cam mwngz, sawdiemq Namzningz youq denh lawz? Hello, auntie. Where's the Nanning bookstore? Youq laeuz ngeih gai 135 baihnamz. It's on the second floor of 135 G, South District. Gek neix miz geijlai gyae? How far is it from here? Gyawj gangq, byaij geij faencung couh daengz o. Very close, just a few minutes walk. Daj denh lawz bae? How to get there? Daj neix byaij bae daengz daeng heu henj, cix bae gvaq mbiengj swix 50 mij, cix cienq mbiengj gvaz 20 mij couh daengz o. From here, walk to the traffic light, then turn left for 50 meters to another intersection, and then 20 meters to the right. O, rox lo, gyo'mbaiq mwngz. Okay, thank you, auntie. Gaej guhhek. Okay, please follow me again. A meh, mwngz ndei, gou siengj cam mwngz, sawdiemq Namzningz youq denh lawz? Hello, auntie. Where's the Nanning bookstore? Youq laeuz ngeih gai 135 baihnamz. It is on second floor of 135 G, South District. Gek neix miz geijlai gyae? How far is it from here? Gyawj gangq, byaij geij faencung couh daengz o. Very close, just a few minutes walk. Daj denh lawz bae? How to get there? Daj neix bae daengz daeng heu henj, cix bae gvaq mbiengj swix 50 mij, cix cienq mbiengj gvaz 20 mij couh daengz o. From here, walk to the traffic light, then turn left for 50 meters to another intersection, and then 20 meters to the right. O, rox lo, gyo'mbaiq mwngz. Okay, thank you, auntie. Gaej guhhek. Okay, please follow me again without English. A meh, mwngz ndei, gou siengj cam mwngz, sawdiemq Namzningz youq denh lawz? Youq laeuz ngeih gai 135 baihnamz. Gek neix miz geijlai gyae? Gyawj gangq, byaij geij faencung couh daengz o. Daj denh lawz bae? Daj neix byaij bae daengz daeng heu henj, cix bae gvaq mbiengj swix 20 mij, cix cienq mbiengj gvaz 20 mij couh daengz o. O, rox lo, gyo'mbaiq mwngz. Gaej guhhek. Okay, thank you. If you like my video, please subscribe to my channel, Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.